अरे, आको दन मत देखो, कंप्लीट है गाड़ी। कंप्लीट है? हाँ। अरे, कंप्लीट तो है, पर पाछला टायर में हवा कम है, एक बार चेक कर लिया, पिंचर हुए तो पिंचर काड़ी कंप्लीट कर दे गाड़ी ने। बिल्कुल कंप्लीट कर दांगा ने, एक दन ढोवा निकाली इनने। जोड़े लागा। बाकी क्यांक क्यांक जो कलर इठे तको है नी? हाँ। अने मैं अभी पुट्टी भरी ने ऊपर प्राइमर कर दांगा। हाँ, यो भी काम बढ़िया हो जाएगा। बस, ये बाकी तो गाड़ी कंप्लीट है, कई दिक्कत नहीं। इंजन। इंजन तो अनरो सबसे ज्यादा कंप्लीट है, ताजा इंजन में तो कई दिक्कत कोनी रे। एक नंबर इंजन है रे, के गाड़ी टको कोनी। के ठीक है, कई दिक्कत कोनी इंजन में। बाकी अंदर ये आगे रो बम्पर कर सी। कंप्लीट कर दे, हांजे डिलीवर कर दांगा ने। ने यो कर आगे में जो टाइम है फिल्टर काई रो है। यो फिल्टर अंती है कि यो मूं जो तंबाकू खाऊं, हाँ। यार मैं थूक्या करूँ, ये एरे मेरे थूका गंदगी वे कई मतलब। हैं? ए, लोग तो 5 बजे आए ना, हंगीरा टेन। थारी भाई रे। हैं? कुण लोग है मारा बेटा, सीसीटीवी कैमरा लगाणा पड़ेगा मारा बेटा वाते। हाँ। नाक, नाक, यो नाक, बम्पर नाक। ओए, हम कह जो है नी। अरे भैया। हाँ भाई साहब, आई रो 2 मिनट। कस तू? ओहो। हाँ भाई साहब, कतरा रो काम आयो गाड़ी में? हाँ, मतलब? मतलब कहाँ, कई कई काम आयो? काम खाली एक छोटो सो है। हाँ। यो आगे रो जो छोटो बोल्ट नजर आई रो नी? यो रो? हाँ, अन्ने खोल दो यार, नंबर प्लेट काड़ दो, कां की यार टूटी की, दूसरी नखावांगा आप ही। ये अतरो बड़ो काम? हाँ, बस यो नानक सो काम ही है, खोल, 2 मिनट लागे नी, यो खोली दई दूँ। ए, 2 मिनट में थोड़ी खुलेगा। थाने कई जणाई रो के नट है जो यूं पानो लगे जागा, यूं खोल जागा, यूं खुल जागा, यूं। हाँ। अई तर अगर नटा खुलती नी, तर अगर नटा लागती के। लोग घरे मोटरसाइकिल तैयार कर लेता। तो कई तर खुले अतरो पता है? आसान काम नी है, अणमें घणी खोल मेल है, कम से कम आधो पौन घंटो लागेगा। अरे, 2 सेकंड रो तो काम है, खाली पानो लगे नी यार, बोल्ट तो खोलनो है। या। मैं बताऊं ना। यो जो आपने देखा ना प्लास्टिक, सबसे पहला अंडी नटा खुलेगा, यो खुलेगा। अच्छा। दूसरा नंबर पे लोड़ा देखे जो यो? यो खुलेगा, वेरा बाद खुलेगा हेडलाइट, वेरा बाद खुलेगा यो ऊपर लोड़ा रो, वेरा बाद सीट खुलेगा, में ती इंजन निकलेगा, नुआ मिलेगा सायम सिटी, वेरा बाद पैरदान खुलेगा, स्टैंड खुलेगा, स्विच खुलेगा, यो मीटर खुलेगा, हैंडल स्टीयरिंग खुलेगा, टायर खुलेगा और वेरा बाद जने नट पे पहुंचागा। अच्छा, यो मतलब अतरो झंझट है इणमें, हैं? अतरो झंझट है, पूरो सब पाछो पाछो खोल दांगा के, पछे नट अपन क्लियर देखागा, पछे अणी नट ने उबा उबा कई सका, खोली सका। ए यार, यो अतरो झंझट लागी रो रे, दे दे, तो मूं घर प्लास थी खोल दूंगा, एक दो सेकंड रो काम है खाली यार। दे दे बाबा, एक काम करा, जुगाड़ करता था। कई तर? मूं जुगाड़ करूं, डबो, है। डबो, पाणी डबो। डबो यार, लो। हाँ। या खुली गी? वो तो कह रो, जुगाड़ कीदो के, जुगाड़ थी खुली। बाकी अन्ने खोला री प्रोसेस तो वा है सही क्या? अरे, पर आपणे तो कई भी काम है ना, सामे नहीं यार, भले प्रोसेस वन कई भी। हाँ, हाँ, जरूर तो लो पकड़ो। हाँ। ला, 600 रुपया दे दो। कतरा? 600 रुपया। 600 रुपया कई रा हो, यो नाम एक तो खोलियो तायन। पानो भी नहीं लगायो हाल तो अण में। अरे हाँ जी, पानो लगायो, लो पकड़ो। पानो लगायो कोनी। एको बा करनी पड़ेगा डबो। ए, यो लगे दो। यो लगे दो पानो। यो लाई ग्यो पानो, लाई दो 600 रुपया दे, ला। अच्छा, यो पानो अड़ाई दो, हंड्रेड 600 रुपया दे दो तान। अटान पानो नी लाग्यो तो मैं क्यो पानो लगे जा भाई। काल केड़े आदमी करे पानो लागियो तो कई मालूम कई मन में शंका रही जा। अरे पर 600 रुपया घणी वात रा दे दे थाने। लोग जन आको दन दानकी करी रया, लोग तो 200 रुपया लगना तो पान दे रहा। अरे पर भाई साहब, मूं पूरी स्कूटी खोलतो, पचे नट खोलतो, 2500 खर्चो आतो। मैं थाणा 600 रुपया, कतरा पइया वंची जा, 1900 रुपया वंची जा, मैं 600 रुपया ले रो थाने खाली। अरे यार, पण यो कि अतरा पैसा लागे कई? हाँ? ए, यार, वो ला, एक काम करो, 60 रुपया दे दो, लाओ। 60 रुपया कई बात है, कई 60 रुपया? लोग मारती हवा भरा रे पैसा नहीं ले, मूं हवा भरे लो, तो भी पैसा नहीं मांगे मारती लोग। डायरेक्ट 90 परसेंट लेस करी दीदा थाणे में, हैं? हैं? 600 थी खाली 60 रुपया पे आई ग्यो, 10 परसेंट पइया लई रो, विपिन देवे रहता थी। ए, साठ आठ रुपया नी है, मूं देखू देखा, 2 रुपया कदी कलदार पड़्या है मारे तो। कतरा? 2 रुपया। ने मूं यहाँ के कटोरो लेन बैठतो को हूँ? ने भीख मांगी रो मूं यहाँ, सो 2 रुपया रो कलदार नाखूं कते, हैं? यहाँ थाने रखो ही 2 रुपया, मिठाई के माँ। पकड़ो। चालो नो। यो। चालो नो, ये लेने। ये तो ये। अत्ती ये रो तो काम थो यो खाली। चल, सीट पे जाओ। सीट बाजू, पाछलो गाड़ी, यहाँ गाड़ी आई री, मोटरसाइकिल उबी रखा था, कौन, चालो। यहाँ आई री, कोई नी आई री यहाँ। ये रोड पे आई री है, चालो। रोड पे तो घणी आई री हुई तो। चाल, रनो। हाँ, रवाना वई रे, जाई रहा, हाँ, क्या यहाँ डबी तो ट्रक यहाँ की थी, मन थोड़ी आया कि मैं कीदो। कां नी खुल रया यार, दो ही जोर लगे रया, तो ही नी खुल रया यार। अरे दाम आई गयो और मैं क्यो जंग लग गई। अरे हैं? यो पानो क्यां लगे रियो थे? क्यां लगे रियो यो पानो? हैं? नट पे लगावे नी पानो तो बेवकूफ। ने अतरो मोटो पाना थी नट खुलेगा नानिक सी नट। हैं? अरे भाई साहब! हाँ? सट आव, सट आव, सट आव यहाँ। हाँ, डबो, डबो। 5000 रो खर्चो अणी मोटरसाइकिल में। खर्चो काई रो? 5000 रुपया रो खर्चो अणमें, इंजन में वो काम आयो तो कोई। अरे तो मुके बके करावन थोड़ी आयो की? कदी? अरे मूं जो थाने एड्रेस पूछी रो। एड्रेस पूछा वाते बुलाया कि यो यहाँ बार मांडो साइल रो नी, यहाँ जिम्मा रो कड़े वो रिसोर्ट। ए यार, वो रिसोर्ट कई? हाँ। यो न्यूज आज हिद्दा। ये मत पलटजो, न्यू जाणो। फिर रिटर्न। हाइदो। फिर न्यू घूमी न्यू। तरसो। खड़म पड़नो पेला। न्यू जाजो। न्यू। न्यू। और न्यू घूमी न्यू। वहाँ आगे जाइन पूसी लीजो रिसोर्ट रो यार। अच्छा, ठीक, ठीक, ठीक है। मारी बात मानो। अणमें जो लाइट लागी री कि ना, सबती कंपनी, सबती बेकार लाइट आवे। सबती बेकार लाइट आवे, मारी बात मानो ना, अणमें मूं अच्छी बढ़िया एक पीला कलर री अच्छी बढ़िया तेज तर्राट लाइट लाई दूं भाई। कम पैसा में सस्ता में लाई दूं। रंग बिरंगी। अरे रंग बिरंगी हेडलाइट में तो इंडिकेटर तोड़ांगा, एरे मेरे रंग बिरंगी लाइट लगे जाए। ब्लू कलर री, आसमानी, अपने लाल, केसरिया, दो चार तरह रंग बिरंगी लाइट लाई दूंगा के। अंधारा में मोटरसाइकिल लेन आओगा, दूर थी लोग देखिन कहेगा क्या? वनोरी आई री। न्यू ज केगा लोग तो वनोरी आई री, रंग बिरंगी लाइटां सालेगा लाल, पीली, हरी, हैं? हाँ, आपणे वनोरी थोड़ी कहानी काढ़े के मोटरसाइकिल। अरे नी, नी, पण नको कर, राते देखी बड़े लागे, अशो लागे रथ आई रो में चालतो। हाँ, जो रथ नी हमारे नो, जी भेज चुकी है, अर्थ करनी इसका आपणे। ठीक है। झांकी, झांकी वणई दूंगा, झांकी। हाँ, मारे एड्रेस पूछनो तो खाली, माने खोटी वई रो, मूं जीमाण जाई रो जो। अरे यार, लगई लो, लगई लो, लाइट लगई लो। कहीं जाई रो, कहीं जाई रो। छोटी मोटी गड़बड़ी। ए यार। हाँ, भाई साहब। हाँ भाई साहब। अरे, अणमें देखो नी यार। कई, कई वई गयो साइकिल में, कई वई गयो देखां? अणमें देखो, एवरेज सेट करो। हाँ, बिल्कुल देखां। हैं? अरे, एवरेज, माइलेज लागे कोनी, माइलेज समझ में नी रुकता ने, वो सेट करनो अणमें। एवरेज सेट करनो नी साइकिल में? साइकिल में एवरेज सेट करनो? अरे हाँ, ये एवरेज घणो वगड़ी गयो यार, पेला अच्छो एवरेज दई री थी। अच्छा, कई तर? पेला नई नई लायो तो मूं के? हाँ। तो अणी थी कामे जाई रो तो सोयाबीन काटा ने 450 रुपया दई रिया था। ने अबे मूं अणी थी कामे जाई रो हलावा टंडे तक गया तो कने 250 रुपया दई रिया। कतरो एवरेज वगड़ी गयो, अबे 450 थी 250 पे आई गया। सेट करो कई के अणरो स्क्रू क्या ढीलो वई रियो, सब सेट करी ना माइलेज बढ़ाओ यारो। हाँ, नी, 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 स्क्रू तो ढीलो है एक। ठीक है, वो करो टाइट। एक स्क्रू तो ढीलो है, पर साइकिल रो नी, थाणो। मारो कई? उजे भगवान ने यार स्क्रू दई रखियो, कोई अट्टे अणी जगह रो। वो स्क्रू के आटा छाट रखिया कि तू ढीलो पड़ी गयो थाने। तो, हाँ। हाँ, वणती एवरेज वगड़ी गयो, वणी ती बेकी बेकी बाता कर रहा। अच्छा, तो ज मूं कहूँ यार, एवरेज क्या वगड़ी? लो, टाइट करो। कशो पानो लागेगा, टाइट करो ने फटाक। अणी ती पेला का, अणी पाना री देन थाणो पूरो एवरेज वगाड़ दूं मूं, रवाना हो जाओ साइकिल लेन। का? रवाना हो जाओ, नजर आई जाओ मत दुकान एरे मेरे कहीं भी। सेट नहीं होगा? रवाना हो जाओ, बिल्कुल। हाय। पेला ही हवेरी बोणी वई री कोनी, अशा अशा लोग आई जाय ना दिमाग खराब करवा। पूरा दिमाग रो रोटेशन वगाड़ी दो। थोड़ी देर अबे हूणो पड़ेगा। अरे भाई साहब। हाँ। यहाँ आवजो। आई रो, आई रो, आई रो। हाँ भाई साहब। एक तो हेडलाइट नाखणी पड़ेगा, ने इंजन ऑयल भी खत्म हो चुका है गाड़ी में, इंजन ऑयल भी नाखणो पड़ेगा। ना, ये दो ही पैरदान टूटे तो कई, ये पैरदान भी नवा नाखणा पड़ेगा अणमें कई। और जो ब्रेक आ रही हो, हलंग टूटी गई, यो ही नहीं रखेगा। अरे, आपा तार कोनी बिरेक रो। कोनी? कंप्लीट है, बिरेक रो तार तो कंप्लीट है। अंडे तो कई नी बगड़ियो। और कई कई है आपा बेड़ी मोटरसाइकिल रो? एरा ये दो इंडिकेटर है एरा। चलो ठीक है, ये दो इंडिकेटर नाखना पड़ेगा, थोड़ी नया, ये तो बिल्कुल गुलू चारो ही जाना है तो। हट! गाड़ी कंप्लीट है पूरी, मूं पंचर कढ़ावण आयो खाली। क्या कराया? अरे पंचर काढ़नो है, आगलो टायर पंचर है, गाड़ी पूरी कंप्लीट है। ट्यूब है के कोनी ट्यूब? हाँ, ट्यूब पड़ियो, अपन नया जग पड़ियो ट्यूब। ट्यूब नाखी दांगा, ट्यूब नाखी दांगा, आओ। ट्यूब का नाखी दांगा, ट्यूब काढ़ो तो सही, खाली पंचर है छोटो सो, वणमें टिकड़ी लगाई दीजो। छोटो सो, काई जो है, पंचर काई जो है? अरे कांटो भांगी गयो तो अणी टायर में थी, मैं बाणे थी काढ़ी दो, पर हवा सब निकली गई तो मन लागे ट्यूब में थोड़ो सो टिकड़ी लगाणी पड़ेगा। अच्छा, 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 चलो, चलो, देख ला। ठीक है। ला, एक काम करो, पिन दो, पिन। हाँ? कांटो काढ़नो पड़ेगा नी? पिन थी तो निकलेगा कांटो। अरे तो कांटो के हाथ में थोड़ी भांगियो कि जो पिन थी खोदीन काढ़ दोगा थे। अरे टायर में भांगियो तो वो तो मैं बाणे फेंकी दो काढ़ी ना। ए, हाँ, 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 उठो, उठो, टायर में भांगियो नी, बकायदा पंचर निकलेगा कांटो तो। वो कई है कि मूं घर जाया बाद डेली राते 6 बजे थी 8 बजे तक लोगां रा कांटा काढ़ूं। अच्छा। हाँ, आखा गांव रा लोग कांटा कढ़ावा आवे मारा पे, कांटा में घणो एक्सपीरियंस है आपणो। देखी ने, न्याड़ी देखी ने कांटो काढ़ दूं पिन थी। सालो, वो तो पछे घर घर करजो आपणो यो पपुन, यहाँ आपणो यो पेला पंचर काढ़ो अणमें। पंचर काढ़ ना। कर जरा। हाँ। यो टायर क्या थी खुलेगा अणरो? वता देखां टायर क्या थी खुलेगा अणरो? वता देखां। वो कई है, छोरो ट्रेनिंग पे रखी रखियो। हिकी रो बा, हिको तो कर वणती सब पूसी पूसी ने कर देगा ना, के आई रो के नी आई रो? वता देखां क्या थी खुलेगा टायर, क्या थी खुलेगा बता। अरे, दोई नटा खोल दो नी, खुल जागा टायर। कणी, ये वारी, ये वारी? अरे, थे बैठा, मई वारी नट खोलो नी। ने? कतरा नंबर पानो लागेगा? 19 नंबर पानो। हाँ, सही चाड़ है। 19 नंबर पानो लागेगा। हिकी रा, हिकी रा, बढ़िया, शाबाश। ठीक है। चार पांच जणा खावा करेगा। नट कोई टाइट है। दाबियो मोटरसाइकिल में ऊपर नी आई पड़े, दाबो। टाइट है, टाइट है, मजबूत है, मजबूत है। खोलो के टाइट है तो। टाइट है। आज ये तो कई तो बड़ी मशक्कत बाद आज पहली बार मोटरसाइकिल टायर निकाली लीदो। हैं? मूं काई अणा गाड़ियां रो ज काम करूं, कारां रो ने, जीपां रो ने, ट्रकां रो ने, हेलीकॉप्टर रो ने, अणा टायर पंचर काढ़ूं। तो अणी मोटरसाइकिल रो तो काढ़ी लोगा क्या? जो आज पहली बार काम पड़े, बाकी तो पहला खूब काढ़े मैं। तो सब माहिती यूं तो सब है मने, नॉलेज सब बात री। फेर तो कोई दिक्कत कोनी। आखां टमकाई लो भले अबे। विस विस में आखां टमकाया करो ताकि बरे कोनी आखां। एक टाके देखी रिया जो कि है, ये है कि हुन्नो खाई गाई री कोनी में। ये वो पंचर मूं थाने डायरेक्ट निकलता ही वताई दूंगा कणी जगा होई रो। अरे, मूं सब पता लगई लूंगा, मुंडा थी हवा भर देख लूंगा क्या पंचर नहीं रहेगी देखां। हैं? मतलब? वो मारो काम मूं कर लूंगा, थे काम करो भाई साहब, यहाँ तकलीफ मत देखो, थोड़ा सेटी वां जइन बो, थोड़ा सेटी। नजरे मत आओ मां। अरे, कई तकलीफ कोनी, वैसे मूं तो यहाँ बैठो हूँ, बताई दूंगा थाने। तकलीफ थाने कोनी, तकलीफ माने है के। मारो काम सही होएगा, थे एक काम करो, जईन वहाँ बो जा। अरे, मूं थोड़ो, हट, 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 हट। साथी बैठो यहाँ, मार काम करवा दे, कर दे। यो थाई भाई रे, थाई भाई रे। यो तो टूब गयो थाणो। थाण टूब गयो, गयो टूब। टूब कई तरे गयो, नामेक तो कांटो भांग्यो तो खाली हल्को सो अणमें। हैं? तो मूं कहूं के यार, आखो टूब कई तरे चली गयो, अतराक मोटा कांटा में यार, हैं? देखो, देखो, कई तो कई वई रियो यार यो। पर यार, यो अशो ही वे खरी को बिल्कुल कैंची थी काट्यो वे अशो लागी रो यार मने। हाँ यार, अशो लागी रो कने पत्ती थी काट्यो वे। कैंची थी ने पत्ती थी काट्यो, अशो लागी रो, अशो कई तरे कटी जाए? ये अतरा कांटा में अतरो कई फट जाए ट्यूब यार। वो कई है कि कांटो लाग्यो कि, हाँ। वो कांटो एक घड़ी को लाग्यो, ट्यूब में घूमे। गोलाई में घूमे के वो अंते आइते कट जाए। वो आइते कदी कदी कटे कई। कटे तो यो तो देखो, यो काड़ी। ये ना। ने या फेंकी कोने रोड़ी। मगर आपां कन फर्स्ट क्लास नया ट्यूब है, बनाई दां। कर सरा? हाँ। अरे, ट्यूब लाई ने सेठ जी रे ट्यूब डाली दां। अरे, लाई रो, लाई रो। सेठ जी रे, तू टोपी पहन, तू ट्यूब डाल दे सेठ जी रे। ट्यूब। का यार, कांटो नामेक भांग्यो तो यार, ट्यूब में यार, वो, मतलब, फाटी कई तरह गयो यार, अतरो यार? अरे, वो तो फाटी जा है, गाड़ा घोड़ा है, नुकसान वेता रे, अशा कई घबरी रा, 400 रुपया ट्यूब ना कई ना, अतरा घबरी रा थे तो यार, नई मोटर लई रा। 400 रुपया लागेगा ट्यूब रा? हाँ, 400 रुपया लागेगा। का, बढ़िया थी बढ़िया कंपनी 300 रुपया में दे री है ट्यूब यार। अरे, थाणी मोटरसाइकिल के आखिरी बार 1995 पंचर वी थी कई? हैं? जमानो बदली गयो है, पया हेला लागे। ये पर आपणा कन ट्यूब सब कंपनी रा है। कई है के ग्राहक ने फोड़ा नी पड़ना चावे। के आंती मोटरसाइकिल लेने वांइन जाओगा न पंचर वई जागा, फेर आओगा दौड़ी। वो हाउ लागेगा? कंपनी री चीज डालां अंती पैसो लागे वनरो। अब मारे नी नखाणो यार ट्यूब यार, अतरो महंगो ट्यूब मार के। हाँ, नी नखाणो, आपरी मर्जी, कोई जबरदस्ती री कोनी। यो पकड़ो टायर, लो। नी, हालो, मोटरसाइकिल ली रवाना हो। यार, यो काई थाके हाथ में ग्यो तो नाखणो पड़ेगा, ट्यूब तो नाखो यार। सरा, आपणे गुमटी पासे थी ट्यूब लई ना फटाफट। गुमटी पासे का? ए, गोदाम, गोदाम, गुमटी पासे में, रोड़िया में आपणे में गोदाम राख्यो है। में मैदान है कि में गोदाम है आपणे। गुमटी मेलवा री जगह कम थी, थाने तो गोदाम में राखी लेता, दुकान पूरी के शहर में कर ले। वो गोदाम के में काकड़ में पड़ी, में एकाड़ी पड़ी तो में को आदो कोनी अंती अठे है गुमटी। थे नेतागिरी मत करो ने, मने काम करवा दो। सरा, ला ट्यूब ला। लो ट्यूब। ए, आई गयो ट्यूब। आई गयो ट्यूब, आई गयो। हैं? धूरो उड़ी रो में ट्यूब में तो। कर सरा, ये तो पूछी नी दीदो थे ट्यूब। हैं? अशो क ले आयो डायरेक्ट रोड़ी में थी। मतलब, में थी, गोदाम में थी। अरे यार, यो अशो क पड़्यो तो में तो। तो यो ट्यूब तो थैली में आवे नी, यो पेटी पैक, पूरो साफ आवे नी। सरा, थैली पाला की कई? ए, खोतरी क्या दियो तो टांगी मेल्यो तो वो लिमड़ा पे। थैली पाला की मने है। थैली पाला की, में पाला की थैलियां कौन लई ने आवे कसरो में? का? हाँ। इनमें तो वाल बाडी कोनी। वाल बाडी तो यो, अबे अशो वा लागो के जो कंपनियां है के, वाल बाडी लेस वाला ट्यूब देवा लागी। वो ट्यूबलेस वाला टायर आवे कोनी, वो जो वाल बाडी लेस वाला ट्यूब आवा लागा। वाल बाडी अपन अलग थी खरीदनी पड़ेगा इनमें। अशी कंपनी अशी बेवकूफी का कीदी यार? कंपनियां है, कई भी कर ले है यार कंपनियां, लो पकड़ देखो। बहुत बढ़िया, बढ़िया, अच्छी कंपनी री ट्यूब पे कोई दिक्कत थोड़ी है। का अण में जगह जगह काणा वई रिया ट्यूब में तो। देखां? यो देखो, यो काणो वई रियो, यो। ये वई रियो काणो एक और फेर यो। कर सरा। हाँ। यार, में ट्यूब में काणा वई रिया, देखी नी लायो तू? अरे, देखी ने ज लाया, सबती कम काणा वारो ट्यूब यो ज है। आ, यो सबती बढ़िया वारो ट्यूब है यो। अणमें जो काणा है के, अणाम तो अभी एक काम करांगा, टीकड़ो लगायो के हवा निकलनी बार, कट कई टेंशन नी, थे टेंशन लो मती। यार, मारो उन्ने नुकसान। मूं सब काम कंप्लीट कर दूंगा, थाने फोड़ा नी पड़वा दूंगा। थे मने काम करवा दो, चालो, सीधी घुमा दो, चलो। का बे, यो इंजन का स्टार्ट करनो? हवा नी भरनी थाने मोटरसाइकिल में? इंजन स्टार्ट करांगा, कंप्रेसर में वायु जागा, वायु थी पसे मन में वायु भरांगा कई। हाँ। ए, मतलब, पेला थी भरी ने कंप्लीट नी राखी मेली थाने। अरे, कदी कार काम पड़े ई तरह रो भी। मतलब? मतलब, कई सब मशीन लाई रखी, वणा थी भरां। ई छोटी गाड़ी हम कंप्रेसर थी भरां। जो भाई स्टार्ट करना पड़ा, घणा दन थी बंद हो। छोटी मोटी गाड़ियां तो पंचर काढ़ां ही कोनी में। थे काम करो, जाई ने में गाड़ी सीट पे बैठो, न्या मती लुम्बो, या कदी पानो उड़ी लाग गयो तो खोपड़ी फूट जाएगा। अरे यार, थे झट करो, मारे काम जाणो पासो। नी कई नसरंग के बोपी बंदूक दो कई। थान मालूम है कि इंजन चालू है तो मने मुंडा के आगे क्या बेणो बैठो माता इने? ये जो खटारो राखी मेल्यो पुराना जमाना रो, ये धुआं आई रो, यो सामने में पेट केणो भाई मन पेला। धुआं आई रो है, थान ध्यान राखणो है, वहां थई ने बेठा मुंडा आगे कई देखवा थी। अरे सर्वे सर्वे नी करनी बस, बस में। लो हवा भर दो सीधी में। तो थे झट भरो यार हवा, मां 2 घंटा करी दीदा, नानो पंचर काढ़वा में दाणो मारे। हाँ। हाँ। का हवा नी भरे री? वो मन लागे, हाँ? के वो इनमें थोड़ो कंप्रेसर, वो प्रेशर धीरे ही होगा, देखो, हवा भरता, देखो। हवा तो कट भरे ही नी री टायर में। मन लागे कि यो टायर ज खतम है। टायर ज खराब है, हवा भरां टायर में थी हवा निकली गई। केन के जी टायर में थी हवा चढ़ी। अरे पर हवा तो ट्यूब में भरे नी पहला। यो कोई ट्यूबलेस टायर थोड़ी है कई, जो डायरेक्ट टायर में हवा आई। पहला ट्यूब फूकेगा, वंडे बाद टायर फूकेगा नी। नी, नी, पर वो कई मानो कई समस्या आई री होगा, बाकी वो तो थान टायर री मिस्टेक है ना, में तो थान मन ट्यूब री कई गलती कर, थान टायर री मिस्टेक है। अरे भाई, टायर अबे, केंची थी टायर भी काटोगा थे। अब भाई ट्यूब काट्यो ना, बेठा बेठा। थाने कण क्यो कि मैं ट्यूब काट्यो थाणो? मूं पासे थी देखी रो तो, थां ट्यूब काट्यो, नी तो बाकी पंचर काड़वा में केंची रो कई काम पड़े? कैंची खल्या में का राखी मेली थां, यो बताओ मने। वो तो कई है कि वंडे उरियन टिकड़ी काटनी पड़े, कैंची थी न फेर सिपकानी पड़े, अंती राखी खींसा में तो। टिकड़ी पर, ट्यूब, यो टायर, ट्यूब में भरी दे, हवा नी भरी कई नी हवे। अब मूं कई नी जाणूं, पैसा देखो, मारी कई गलती कोनी, थां टायर री मिस्टेक है। ने मां मां टूब रा पया दई दो, मां मां मजदूरी पया दई दो, चेतन जाओ कई। ए भाई, टूब रा पया क्या रा है? मारो हाउ रो टूब काटी न थां फेंकी दो में। ए, थान पे कई सबूत है कि मैं थान टूब काटियो की दीदी? सबूत कोनी पर पूरो शक है मने कि थां ज काटियो उनने कैंची थी टूब ने। आ, मैं नी काटियो, थां मां पैसा दई दो टूब रा ने जाओ, रवाना हो यां थी। पैसा ऐसा नहीं दूंगा, डबो दे दो। क्या, क्या, क्यां लई जाओ? अबार तीन चार जणा लेने आऊंगा मूं। हाँ? कहाँ गई? लाओ, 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 ग्राहक सही रहा, लाओ, लाओ। ग्राहक नहीं है। हाँ? अब भाई, ये दुकान भी तोड़ दूंगा मूं, मारे भी का पकड़ी ने। अरे भाई, ए, गुमटी बंद कर, गुमटी बंद कर, घर चालां, अबे छुट्टी होगी।